Espera ita hotu, ita-nia parseiru iha kampaña ida-ne'e, ita hotu ne'ebé halo parseiru iha kampaña ida-ne'e, Inisiativa Spotlight halakon violénsia no asédiu hasoru feto no labarik feto, atu eleva entendimentu ka ita hotu nia komprensaun hamutuk iha espasu reuniaun ida-ne'e, hodi alkansa asaun mais konkreta iha prátika. Violénsia bazeia ba jéneru nu'udar kualkér aktu husi violénsia ne'ebé rezulta ema hetan sofrimentu ba nia fíziku, seksuál ou psikolójiku ba feto no labarik feto, inklui ameasa sira, obriga ka hadau ema nia privasidade iha fatin públiku no mós iha moris privadu. Violénsia bazeia ba jéneru nu'udar refleksu ida husi dezigualdade iha podér entre feto no mane iha sosiedade no iha servisu fatin. Violénsia bazeia ba jéneru nu'udar violasaun grave ba direitus umanus. Ita hatene oinsá atu hasa'e ita-nia level hodi lori mudansa ne'ebé reál no transformadu. Suporta halo asaun mudansa profunda ba normas sosiais i patriarka, inklui dezekilíbriu iha podér ne'ebé hatún ka hamenus feto sira-nia status sosiál, konsidera violénsia ne'e normál no fó perdaun ba autór. Atu implementa no halo mudansa ba lei no regulamentu sira no asegura katak servisu fatin sira, komunidade, eskola no instituisaun sira seluk livre husi violénsia bazeia ba jéneru, mak ita tenke hahú husi transforma kompromisu estraordináriu ne'ebé halo iha Jenebra iha tinan 2019, ba ratifikasaun Konvensaun OIT númeru 190 sobre violénsia no asédiu iha mundu traballu, hodi estende apoiu i servisus krítiku ba feto no sira-nia família. Buat sira-ne'e hotu importante liu atu atende nesesidade feto ne'ebé múltiplas no interligasaun, no promove, hodi atinje no proteje direitu no igualdade ba feto. Agora ita presiza atu tradús vontade polítika, ho lideransa ne'ebé luan iha nivel governu i espasu hotu, ba pesoál sira hotu no instituisaun sira, hodi dezenvolve